So qasoxonaxa qataq so alpi. Salquishegue so qaruo' rquetapigui naviaq, etaxale'ec, huo'o lpa qataq namap. Yaxattac na yaxaiquipi, ra huo'o so vi'i so qaruo' hua'au qollaxa, yaguec na lqauaxapi, cha'aye naviaq qaica ca asuchaqna, cha'aye qaica ca auot. Qaq huo'o so naaq so qaruo' naqtaxanapi, nache qaiamaq asopi alpi ra ilaique amap. So mayepi saqpuguiñi nache qoyoqtegue ra taigue natotac ñishet. Sogote qoyoqtegue qollaxa nache qaivira so mapicsat, qaq yelaq so qailot so yaxainole nache rquinaxan. Qaq aso maye naqtaxala'. Ayem nache sauota lamtapigui na piguem taq ñamaq na auot, qaq irachasheguemgue siuaxaañi nache nlamaxatañi na alua. Ayem nliguemaxat yaqto ayem saqaiauaton, qalaxaye salquishegue ra siuataxatac ra huo'o ca ayem nqoague ra shiguilaxasheguem ra ima. Silota ra qanatoitac namap ra ayem qatauañi, qami sarma ca chiquiaxac. Qaq asom alpi nallapega nache nsoxona nache onole so rnataxan. Quet ra ishet ra nsamaqtenaq ra qomi auacheteque ca amap, qaq maye imetauo, ayem saqauamaqchiñi enac asom leguemaxai, qalaxaye qaualliiguet na qauachoqosoqoitague. Asom alpi yallegue ram qoyectapegue nache nanom ra huo'o so noxoiqui nlaqchiguilo na amap. Aso yaxainole ntaqatcheguem qami nonagueta ra ayem qatauañi. Ra mashe sivisheguem ra piguem nache ñamaxañi ca auot, qome yaqto naviaq yoltaxa huo'o ca ala. So alpi yasat qaq so yaxainole enapega so qaiot hua'auñi so norec, qaiauota na epaq ayalai. So imeto nonaxatañi so laqtac eta ra huo'o ca qaueñitaique ayem qacuenachia ra ayem qaiaxañot. Copague queuoigui so nmalaq yiguilaxasheguem. Aso alpi yauachigui ra yiguilaxa so maiche lataxac enam ana qasoxonaxa. Lcopagum tatchigui so laqtaxanaxac nvi so auot ñelec imauec ana alua. Ime nache ncalec so aviaq qataq enauac na huetaigui so qaruo' huo'o ra nachiquiaxac ra yoraat na qanallec qataq so qollaxa qanatenague so yaxainole saxaigue ra qaicuennate.